Aposol avontafere ko rekrehe hu'naza Kamano kafe avontafepinti eri'naze. Taregi magoki kofa'e 14 lateti vuno 20 late ome atre'ne. International Bible Societymo kave'nerie. Poli'ene Banabasikea Ikonia kumate vuke, Jiu vahe osi mono nompi hampo'nartike, hakare vahe'mo'ma antahi ama hu'are mono kea nehake'za, rama'amo'za zamentinti hu'naze. Hu'neanagi Jiu vahe'mo'za megi'a vahe antahintahi eri savri hazage'za ha' reznante'naze. Mago'a kna anantega mani'neke, Ramofonkura nehakeno, avame'zane kugvazanena zanagri zanazampi eri fore hu'ne. Ran kumapi vahe krerfamo'za amu'nompinti refko hu'za, mago'amo'za Jiu vahetega vazage'za, mago'amo'za aposol vahetega vu'za hagerafi'naze. Megi'a vahe'ene, Jiu vahe'mo'zane, kva vahe'zmine, have knonu tare netrena znahe frigahune hu'za nehazageke, znagra freke Likonia osi kuma atrena Listrane Debine, ana kaziga asoparega umani'na'e. Anantega umani'neke mago'ane knare musenkea hu'na'e. Listra kumatera mago agi haviza hu'ne ksente'nea ne' mani'ne. Ksente'neregatira kana vano nosia nere. Ana ne'mo Poli'ma huama hiankea mani'neno antahi'ne. Poli'a ana ne'mofo avufi negeno amentinti nehiankino knare huntegahie nehuno, Kagrareti oti fatgo huo! Ana ne'mo haruru huno marerino tamino nehuno otino vu'ne. Poli'ma hiazama vahetamimo'za nege'za, ranke hu'za anumzantamimo vahe fore huno tagrite ne-e hu'naze. Zamagra Banabasinku Ziusi'e nehu'za, Polinku Hemesi'e havi anumzane hu'za kahefa zanagi ante'naze. Na'ankure Poli'a keneku hu'naze. Mago'a bulimakaona nevareno avasese zantamine erino rankumamofo kahante vige'za, agrane mika vahe'mo'za resramana huznantenaku hu'naze. Hu'neanagi Banabasike Polikea kukena zani'a tagato tagatu nehu'ne, znagarene ana vahetamimofo amu'nompi ufre'ne kezatike, ama vahera na'ane haze? Tagra vahetfa mani'no'e. Vahetfa mani'neta tamagrikna hu'no'e. Tagra knare musenke huama huta neramasamu'e. Ana hanunketa tamaza osuno havizampintira atretma mani'nea Anumzante monora huntegahaze. Agra monane, mopane, hagerine, makaza tro hu'ne. Korapa knafima mani'naza vahera Anumzamo zamatrege'za, maka mopafi vahe'mo'za zamagra zamesia kante vu'za e'za hu'nazanagi, Agra knare'za hu'neana fra oki'ne. Monafinti kora atregeno runo ne'za rga renenteno eri knare hurmantegeno, tamesia ne'zana neramino musezana tagu'afina ante'ne. Anahu ke hu'na'anagi, Kresramna vuznanteku hu'nazana, vahe'ma i'o huzmantenaku hu'na'ana, tusi amuho huznante'ne. Jiu vahe'mo'za Antioku kumateti'ene Ikonia kumateti e'za, havige nehie hu'za vahera zamagrarega eme zmarente'za, Polina have knonu ahe'za, avazu hu'za rankumapinti etirami'za, megi'a fri'ne hu'za, zmagesa nentahi'za ome atre'naze. Hu'neanagi Anumza amage nentaza nagamo'za regorave hunte'nageno, anampinti otino rankumapi eteno ufre'ne. Nanterana Banabasi'ene atreke Debi vu'na'e. Hakeno rama'a disaipol naga fore hazageno, zanagra Listra kumate'ene, Ikonieni, Antioku kumate'ene vu'na'e. Aposol naga zmazeri hanavetike huno zmasmike, hanavetita tamentintifina maniho nehu'ne anage hu'na'e. Mona kumapima vunaku'ma hanuta, rama'a knazampi ufreteta henka vugahune hu'na'e. Mono kva vahe mago'a zmazeri onetike, ne'zana ohu'neke nunamunteti Ramofo azampi zamante'na'e. Ananteti Pisidia distrikifi ufreke Pamfilia provinsifi ehanati'na'e. Zanagra Pega kumate mono naneke ome huteke Ataria urami'na'e. Anantetira atre'ne ventefi mareri'ne ete Antioku vu'na'e. Kora ana kumateti Anumzamofo asunkuzampi huzmantake'ne vu'nate ete ehanati'na'e. Zmazeri atru huteke megi'a vahete kema eri hagro hige'za zamentinti hu'naza ke zmasami'na'e. Ana kumate zaza kna mani'na'e. Mago'a vahe'mo'za Judia kazigati Antioku e'za, Mosese hu'nea kere amage antetma tavufa tga hiho. Anama osanutma tamahoke heno tamaza osugahie. Poli'ene Banabasikea ke hakare nehu'za ke hugantigma hutageno, mono vahe zgamo'za Poline, Banabasine, mono kva vahe'ene mago zamarimpa osu'naza keagea hugantugma hunaku Jerusale vu'naze. Ana hige'za mono nagamo'za huzmantege'za Fonesiane, Samaria ufre'za agatere'za maka megi'a vahetamimo'za zamagu'a rukrehe hu'naza kea mono vahe zga zmasamige'za, tusiza hu'za muse hu'naze. Zamagrama Jerusale uhnatizage'za, mono vahe'mo'zane, amage nentaza naga'ene mono kva vahe'mo'za muse hu'za zmarage'za, maka'zama Anumzamo zamagrite'ma hu'neazana zmasami'naze. Hu'neanagi mago'a Farisi mono vahepinti rukrehe hu'za zamentinti hu'namo'za anage hu'naze. Megi'a vahe'mo'za zmafga tga hute'za Mose kasegema amage'ma antesnazana knare hugahaze. Aposol vahe'ene mono kva vahe'mo'za ana naneke eri fatgo hu'naze. Eri atru hu'za ke nentahizageno Pita otino ana nanekemofo nona'a amanage huno zmasami'ne. Tamagra antahi'naze, mago kna evigeno Anumzamo nagri huhampri nanteno megi'a vahepi mono kea huo hige'na hugeno knare musenke antahi'za zamentinti hu'naze. Higeno Anumzamo vahe'mofo agu'a negeno Ruotge Avamu zami'ne. Zamagritera eriama huno Ruotge Avamura zami'ne. Hagi menina nahigetma Anumzamofona arimpa he'zana nehutma disaipol vahera knaza zmanankempi anaki nezmantaze? Tagri tafahe'zane, tagranena eriga osu'nona knaza zaminaku nehazo? Hu'neanagi tagrama tamentintima nehunana, Ramofo Jisasi asunku zamo kefo zantifinti tahoke he'ne. Truma hu'naza vahetamimo'za ke osu'za mani'nage'za Polike Banabasikea kugvazane avame'zama, znagripima Anumzamo'ma megi'a vahe'ma huzmante'nea zana zamasmi'na'e. Nanekema huvgama retageno'a, Jemisi'a kenona hu'ne. Nafuhetma, ke'nia antahiho. Saimoni'a anage huno huama hu'ne, Anumzamo'a megi'a vahera zamare'na nagrani'e vahere hu'na huhampri zamantegahue hu'ne. Kasnampa vahe'mo'za krente'naza kemo'a ama kenena magokna hu'ne. Na'ma hutesu'na nagra e'na Deviti noma krite'nea eme kigahue. Nagrani'a havizama hu'nea nona eriso'e hugahue. Ana neha'nena mika vahe'mo'za Ramonagu nehakesage'na zamagima ahesuana, mika megi'a vahera nagri vahere hu'na zamagrikura hugahue. Huno mika'zama tro'ma hu'nea Ramo'a hu'ne, korapa'ma evu'nea knafina amazana antahino keno hu'neane. E'ina hu'negu huvgare nanekea nagra amanage nehue, tagra mago'anena knazana ozamisune. Na'ankure megi'a vahe'mo'za amuno zamifinti rukrehe hu'za Anumzamofonte e'naze. Hu'neanagi avonkreta amanage huta, zmazeri haviza huzampintira manigneta maniho huta zmasamisnune. Havi anumzamo ami'nesia zane, monko zane, ananke taga osu zgagfane, korama me'nenia ame'a oneho huta zmasamisune. Na'ankure tagra antahinone, ofenka'a knareti eno menima e'neana. Anante kva vahe'mo'zane, maka mono kevumo'za, Judasinku Banabasi'e nehaza ne'ene, Sailasi'a kva ne'zmine huhampri znantageke, Poline Banabasi kizni Antioku vihogu huzmante'naze. Ama'na avo krentage'za eri'za vu'naze. Aposol naga'ene mono kva vahe'motane, tafuhetane, megi'a zamentinti vahe Antiokune, Siriane, Silisiama mani'namotarega musenkea huramantone. Antahunkeno'a tagripinti vu'za huozmante'nona kea ome tamasmiza kemo'a, kna neramino antahintahitamia tamazeri savri hu'naze. Tagra mago tarimpa huta Roneti Banabasine Poline magoka ama vahera huhampri zamanteta huzmantesunke'za vugahaze. Znagra znavufa tagri Ramofo Jisasi Kraisi agi'are atre'za neha'a netrene. Judasine Sailasi kizni huznantonankino huama kema kronana hugaha'e. Na'ankure knare'ma hu'neana Ruotge Avamu'ene tagranena ruga'a knaza ontaminaku nehunanki, ama kemofona avaririgahaze. Ana hu'neanki havi anumzamofo me'nesia zane korama me'nenia ame'ane, anankema taga osu zgagfa onetma monko'za osugahaze. Tamarimpa frune maniho. Antioku urami'za kre'naza avona zami'naze. Rankema hu'za ana avoma hamprizageno'a, vahetamimo'za zmazeri hanaveti kema hazazankura tusi'a musenkase hu'naze. Judasike Sailasikea so'e hu'za manisaza kea nezmasamike, zamentinti nagara zaza naneke hu'neznasmi'na'e. Mago'a kna manitakeno, ana kumate zamentinti nehaza nagamo'za tanarimpa frune vi'o huznantageke vu'na'e. Poli'ene Banabasikea Antioku kumate mani'ne'za rempi hunezmi'za Ramofo kea zamasmi'na'e. Henka'a Poli'a Banabasinku amanage hu'ne. Ete maka kumapi zamentinti naga Anumzamofo kema zamasmi'no'ana, nankna nehazafi ome zmagesu'e. Banabasi'a Jon Makina avreneta vanu'e hu'ne. Hianagi ko'ma avreke Pamfalia vakeno'a znatreno eri'za e'ori vu'negu, Poli'a i'o avreneta ovugahu'e hu'ne. Anazanteku fravaziteke otre atre hu'na'e. Banabasi'a Makina avreno botifi Saiprasi timu nompi vu'na'e. Hu'neanagi Poli'a Sailasina avre'na vugahue nehige'za, mono afuhe'zane, asarahe'zanena musenke huznantageke vu'na'e. Siriane Silisia kumapi Poli'a ufreno vu'ne. Poli'a Timoti mani'nea kumate Listra vu'ne. Jiu a'mo amentinti nehia a'mofo mofavre, hianagi nefa'a Griki nere. Listrane Ikoniam mani'naza nagamo'za knare nere nehaza nere, Poli'a avreno Timoti vunaku nehuno avufa tga hunte'ne. Na'ankure mago'a Jiu vahera mani'nageno ana hu'ne. Makamo'za antahi'naze, nefa'a Griki ne' mani'ne. Zamagrama kumate kumate ufre'za nevu'za, aposol naga'ene mono kva vahe'mo'zama Jerusale kumate hu'nazankea, megi'a zamentinti vahe'mo'za avaririsazege ome zamasmi'naze. Anama higeno mago mago knafina ra hu'naze. Zamagrama Pamfaliane Galasia ugatere'za nevazageno, Ruotge Avamu'mo mono ke Esia kaziga hu'zanku i'o huzmantege'za agatere'za vu'naze. Zamagrama Misia kaziga ete'za Bitania kaziga vu'naku hu'nazanagi, Jisasi Avamu'mo'a zamatrege'za ovu'naze. Ana hige'za Misia agatere'za Troasi urami'za vu'naze. Keragera Poli'a mago ava'nagnaza keana Masedonia ne'mo otino mani'neno asamino, Erika henka Masedonia enka taza huo. Ana ava'nagnaza Poli'a ketegeta, Anumzamo tasamino Masedonia vutma mono kea ome zamasmiho nehiankita, ame huta ome zamasmisune hu'naze. Troasi kumatetira boti erita hagerimpi vufatgo huta Somatresi vuta ugatreta anante knazupa Niapolisi uhnati'none. Anantetira atreta Filipai kumate vu'none. Rankumare Masedonia, Romu kamanimo kva kri'nea kumate mago'a kna ana kumate mani'none. Sabati zupa Jiu vahe'mo'za nunamu nehaza kumara me'negahie nehuta, a'nenaga mani'nageta, ana a'nenaga ene keaga hu'none. Mago a'ra agi'a Lidia'e nehaza a'mo, Konilia'ane fitu tavrave zgore netrea a' Taiataria mani'neno, Anumzamofonte mono hunentea a'mo kema hu'na kea antahi'ne. Anumzamo'a agu'a erinagigeno Poli'ma hiankea antahi'ne. Ana a'ene noma'afima nemaniza naga'amo'za tima frete'za noma'aregagu eho hu'ne. Tamagrama nagriku'ma Ramofonte mani ragotenoma mani'ne hanutma, noni'afi eta emaniho, huno tantahigeke hu'ne. Kazokzo mofamo'a eme tage'ne, havi avamu'mo agu'afi mani'neno henkama fore'ma haniazana hufore nehiane, kva'amo'za ma fore haniaza hufore nehige'za zgo e'nerizane. Ana mofa'mo Poline Sailasi kizni znavaririno nevuno rankefinti, Ama vahera mrerisa Anumzamofo kazokzo eri'za e'neriza vahere. Ama vahe'mo'zma kefo zantmifinti tamahoke tmavresia naneke tmasminaku neaze. Hakare knafina ana mofa'mo anazanke hu'ne. Hu'neanagi Poli'ma antahiazamo'a avesra higeno rukrehe huno, Jisas Kraisi agifi hunegantoanki, atiraminka evuo. Higeno havi avamu'mo'a ana mofara atreno atirami'ne. Hu'neanagi ana mofa'mofo kva vahe'mo'za zamemante'za zgoma e'neriza zama vige'za, Poline Sailasi kiznia znavazu hu'za kva vahe'zgare maketi kumapi uhnati'naze. Kefkohu kva vahe'zgare znavre'za vute'za anage hu'naze, Ama Jiu netrene, tagri kumapi vahera tmazeri savari neha'e, na'ankure Romu vahe'mota tavutavara ha'renenta'e. Rama'a vahe'mo'za ha' rezmantageno, Jasi kva ne'mo'a Poline Sailasi kiznia kukena zani'a erivariro hutretma knonke've zamiho huno huzmante'ne. Asefu knonke've znamiteno, kina nompi znavre'za ome znantete'za, kina kva ne'ku kegva huo hu'za asami'naze. Kva vahe'mo'za kina nompi kva ne'ku kina nompi avrentoge hia nentahino, agu'afinka kina nompi znagiare erinteno anaki znantege'ne mani'na'e. Kenage amu'nompi Polike Sailasikea Anumzantega nunamune zgame'ene nehakeno, ruga'a kina vahe'mo'za znantahi'naze. Ana nehakeno ame huno tusi'a imi enerigeno kina vahe nomo tore tore hu'ne. Ame huno maka kafamo'a anagino kina vahe zmazampi rente'naza nofimo'a evurami'ne. Kina vahete kva ne'mo'a mse'nefinti otino, keana kafana anagi vgare'negeno kazinknoma'a erino agra'a ahe frinaku hu'ne. Na'ankure agesama antahiana hago kina vahe zgamo'za fre'naze huno. Kavufarera mago'zana osuo, ofreta mani'none. Tavi tagita eho nehuno, kina nompinka ufreno Poline Sailasi kizni znagafi ahirahi neregeno traka huno mse'ne. Knare'motna'e. Inankna hanugeno naza hugahie? Ramofo Jisasinku kamentinti nehugeno kefo zanka'afinti kahoke neheno, nonka'afima nemaniza nagamo'zma nema zamentintima hanageno zmahoke hegahie. Nehuke Ramofonke nezmasamike noma'afima mani'naza vahera zmasami'na'e. Kina nonte kva ne'mo'a znahe'naza namuna sese huneznanteno, agri'ene noma'afi mani'naza nagara mono ti frezmante'ne. Kina nonte kva ne'mo znavreno noma'afi ne'za ome tro huznanteteno, Anumzante amentinti hia zankura miko naga'anena muse hu'naze. Nantera ko atigeno, kefkohu kva ne'mo'a ati ne' hunteno anage hu'ne, zrentreke'za ana nentrena vi'o. Kefkohu kva vahe'mo'za zanazeri fegi atre hunantage'na e'noe. Trimpa frune vi'o. Rama'a vahe zamufi havi kezante tahe'naze. Tagranena Romu mopa agafa mani'nonanagi, kinafi tavre'za eme rante'ne'za oku hurantenaku nehazo? I'o! Zamagra'zmi eme tavre megi atreho. Ana naneke ati vahe'mo'za kva vahe ome nezmasmige'za nentahi'za, Poli'ene Sailasike Romu vahe mani'no'e ha'azanku krafa hu'naze. Ana hute'za zmasunkuke ome huznantete'za, ama kumara atreta vi'o hu'za huznante'naze. Anama kina nompinti atiramiteke'a, Lidia nontega vuke, zamentinti nehaza naga ome nezmageke, zmazeri hanavetike huzmante'na'e. Ana huteke atreke vu'na'e. Amfipolisine Apolonia ugatere'za vute'za, Tesalonika Jiu vahe osi mono no mane'nere e'naze. Poli'a Jiu vahe osi mono nozmifi mani'nageno marerino, korapa nehiaza huno tagufa Sabati knazupa avontafepinti kea nezmasmino, ana kemofo agafa'a eriama nehuno, Kraisi'a ata eriteno fripintira otigahie hu'ne. Amana Jisasinku'ma nehuana, e'i Kraisti'e. Mago'a Jiu vahe'ene, rama'a Anumzanku koro nehaza Griki vahe'mo'zane, zamagi me'ne a'nemo'zanena Poline Sailasi kiznimpi hagerafi'naze. Hu'neanagi Jiu vahe'mo'za antahi haviza hunezmante'za, kefo vahe maketi kumapi zamazeri atru hu'za ran kumapi tusi keresua hu'naze. Ana vahe'mo'za Jesoni nontega Poline Sailasi kiznigu hake'za zanavre'za atru nehazafi vunaku hu'naze. Poline Sailasi kiznima ozanage'za, Jesonine zamentinti nehaza afuhe'ina zamazu hu'za kva vahete vu'za, ama vahe'mo'za mopane mopane hazenke eri fore nehaza vahera ama e'naze. Hagino Jesoni'a muse huno nantu vahe noma'afi zamarente'ne. Zamagra Sisa hanave trakea ha'renente'za anage hu'naze, mago kinima mani'neana agi'a Jisasi'e hu'za nehaze. Rama'a vahe'zga zamazeri savri nehazageno, rankumamofo kva vahe'mo'za Jesoni'ene zamentinti nagamo'za mizasaza zgo erite'za zamatrage'za vu'naze. Kerege'ma sege'za Poline Sailasinena huznantageke Beria rankumate vu'na'e. Unehanatike Jiu vahe osi mono nonte vu'na'e. Jiu vahe'mokizmia antahi'zazmimo'a hagro hu'negu, Tesalonikama nemaniza Jiu vahe'mo'za nehazaza osu'naze. Na'ankure mono kema ha'ana muse hu'za eneri'za, tamage ama kemo'a hu'nefi hu'za avontafepi ke ankere'naze. E'ina hu'negu, rama'a Jiu vahe'mo'za zamentinti nehazageno, zamagima me'nea Griki a'nene vene'nemo'zanena zamentinti hu'naze. Hu'neanagi Tesalonika mani'naza Jiu vahe'mo'zama antahizama, Poli'a Anumzamofo kea Beria ome huama nehie kema nentahi'za, zamagranena anantega e'za zamagu zamagesa eri savri hu'naze. Anumzante mani'naza nagamo'za Polina huntageno hagerinkena vu'ne. Hianagi Sailasi'ene Timotikea anante Beria kumate mani'na'e. Hanki Poli'ene vu'naza vahe'mo'za avega hu'za Atensi rankumate ome netrageno, Sailasine Timoti kiznigu nagritega ame huke e'o hu'ne. Polina rimpamo'a kna nehigeno asunku hu'ne, na'ankure ana kumapina havige anumzana rama'a me'negeno negegeno ana hu'ne. Epikuriani vahe'ene Stoiki vahe'mo'zanena ke hakare hunte'naze. Nankna keneginagi vahe'mo'a hu'naku nehie? Ruga'amo'za hu'za, agra ru anumzanku nehia nere. Zamagrama hu'nazana, na'ankure Poli'a Jisasi agi agenkene fripinti'ma oti'nea knare musenkegu hu'naze. Ana hutege'za Polina avare'za kanisol vahe'mo'za keri fatgo nehaza trate vu'naze. Knare ama'i kahefa kema rempima hunezamina kea hananketa antahisumpi? Na'ankure tagra tagesa hakare hunanke kagra nehane. Atensi vahe'ene ru mopareti emani'naza vahe'mo'za mani'ne'za kahefa'za fore hiazamofo naneke hugantugma hu'naze. Atensi vahe'motma, nagra koana hakare zante monora hunentaze. Na'ankure urava'o hu'na koana mago ita husga hunte'narera anage hutma krente'naze. Ontahuna Anumzantege hutma hu'naze. E'ina hu'negu ontahi'netma mono'ma hunentaza Anumzamofonku nagra neramasmue. Ama mopafi maka'za tro hu'nea Anumzamo, Agra'a monafine mopafinena ra mani'ne. Vahe'mo'za zmazanu ki'naza mono nompina nomanie. Mago'a zankura upara nosie, na'ankure Agra'a asimu anteno mani'zana zamige'za, zmasimu ante'za, maka'zana hakare vahe'mofona nezamie. Magoke nepinti maka kaziga kuma ante'za manisnaza vahera tro hu'ne, mopafi mani avitesazegu nehuno. Manisnaza kna nenteno manisnaza kumara, e'ire manigahaze huno huzmantetere hu'ne. Anumzanku hake'za zamaza hu'za eri fore hu'nazanagi, Agra afetera omani'ne. Na'ankure Agripi manita mika'zana nehuta, ama mopafina manita neone. Mago'a tamagripi fronka kea me'nea anage hu'ne, na'ankure tamagranena Agripinti fore hu'none. Anumzampinti'ma fore hutma mani'namotma, golima, silvama, havereti'ma, vahe'mo'zama antahintahizazmire tro hunte'nea zankura Anumzamo e'inahukna hu'ne hutma ontahisune. E'inahu hu'za zamagena humiza e'naza kna'a Anumzamo'a agesa ontahi'ne. Hagi menina Agra miko kaziga vahera hankavenentake ke huno, tamagu'a rukrehe hiho huno hu'ne. Na'ankure ama mopa refko haniankna Agra fatgo avu'avazampi ko huhamprintegeno me'ne. Mago ne huhamprinte'neana miko vahera amate huzmaveri huno fri'nefinti azeri oti'ne. Fri'nefinti azeri oti'ne naneke nehige'za agiza re'naze. Hianagi mago'amo'za mago'ane ama nanekea hananketa antahigahune hu'naze. Poli'a havige mono kumara atreno vu'ne. Mago'a vahe'mo'za Poli'ene hagerafi'za zamentinti hu'naze. Anampintira Dionisiosi'e nehaza nere, keri fatgo nehaza kumate kanisol nere, mago a'ra Tamarisi'ene mago'amo'za zamentinti hu'naze. Poli'a Ateni kuma atreno Korinti vu'ne. Mago Jiu ne', Pontusi kasente'naza ne' Akuila ome ge'ne, menasintfa nenaro Prisila'ene Italiti e'na'e. Na'ankure Sisa Klautiasi'a mika Jiu vahe'ma Romu nemaniza vahera atretma viho huno huzmante'ne. Poli'a ome znage'ne, na'ankure zamagra magokna eri'za eneri'za magopi nemanize. Mika Sabati zupa mono nehaza osi mono nompi marerino mono nanekea huno Jiu vahe'ene Griki vahera zamasmi'ne. Masedoniati Sailasi'ene Timotike eramikeno, Poli'a mika Jiu vahera mono kegea nezmasamino, Jisasi'a agra Mesaia'e huno zamasmi'ne. Tamagri korankumimo'a tamasenire megahie. Nagripina mago knazani'a omnetfa hugahie. Amareti agafa huno vaniana Jiu vahete rompage, megi'a vahete vugahue. Poli'a mago megi'a nera Taitus Jastusi'e nehaza ne'mo, Anumzante mono hunentea ne'mofo nontega atru nehazageno vu'ne. Mono nonte kegva nehia nera Krispusi'e nehaza ne'ene mika agri kvafi nemaniza vahe'mo'za Rante zamentinti hu'naze. Ana nanekema nentahi'za, rama'a Korinti vahe'mo'za zamentinti hu'za mono ti fre'naze. Mago keregera Ramo'a Polina ava'nagna zampi asmi'ne. Korera osuo, keaga huava nehunka, keagama hu'zana azeritfa huo. Nagra kagrane manigahunkino, kahe friku'ura mago'mo'a kagrira kavufare azana ontetfa hugahie. Ama'na rankumapina nagri vahera rama'a mani'naze. Higeno Poli'a mago kafugi 6si'a ika mani'neno Anumzamofo keaga rempi huzami'ne. Galio'ma rankvama Akaia kumate'ma mani'nege'za, Jiu vahe'mo'za mago antahintahi eri reraro hu'za Polina avare'za ke refko hu trate vu'naze. Ama ne'mo'a, tagri tra kemo osu'nea kante vahekura mono antahiho huno nezmasmie. Mago'a hazenke zankuro, tusi'a havigefo zanku Jiu vahe'motmama hanazana, knare hanige'na nagra tamagri kerera hagerefigahue. Amama hunentaza kemo'a tamagra kegu'ene, tamagigu'ene, tamagra tami kasegere hinavenetizanki, eri fatgo hiho. Nagri naneve'osigu, ama'ne neneke eri fatgo osutfa hugahue. Anante'ma kema refko hu tratetira zamahenati atre'ne. Mikamo'za mono nonte kva ne' Sosteni azeri'za kema refko hu trate avuga hae'naze. Ana hu'nazanagi, Galio'a ana zankura agesa ontahi'ne. Rama'a knama Korinti Poli'a maniteno'a, botifi hageri rakaheno Siria nevigeke, Prisilake, Akuilake agrane vu'na'e. Na'ankure Anumzamofo avure'ma huvempama hu'negu, Sensaria kumate Poli'a anuzokara hare'ne. Efesasi uhanatite'za, anante Poli'a Prisilane Akuila kizinia ome znatre'ne. Poli'a osi mono nompi umarerino, Jiu vahe'ene naneke hugantugma hu'za antahi'naze. Antahige'za, za'za kna tagrane manisane nehazageno'a, knarere osu'ne. Hianagi hufru hunezmanteno anage hu'ne, Anumzamofo avesiza me'nenke'na ete egahue. Anage nehuno Efesasitima botifi vuno Saisaria unehanatino, Jerusale umarerino mono vahera musenke hunezmanteno Antioku urami'ne. Antiokuma mago'a knama umaniteno'a, mago mago kumate Galasiane, Fejianena vano huno Jisasi amage'nentaza nagara zamazeri hampo'na hu'ne. Jiu nera agi'a Apolosi'e, Aleksandria fore hu'nea nera avontafera antahi ankere'nea ne'mo Efesasi e'ne. Agri'ma Ramofo Jisasi kanku rempi humizageno huzamenerino Joni'ma tima frezmante'nea zantfa antahi'neanagi, Jisasi avu'ava'mofo fatgo huno huzmasmi'ne. Korora osuno osi mono nompina huama huno keaga hu'neanagi, agri kema nentahikea Prisilake, Akuilakea avreke va'azamoke Anumzamofo avu'avara mago'ene huhagro huke asami'na'e. Akaia vuku Apolosi nentahige'za, zamentinti nagamo'za huso'esa'e hunente'za, Jisasi amage nehaza nagatega avo gre atre'naze. Na'ankure Jiu vahera zamazeri hagro huno Jisasi tazahu nere Kraisi'e hu'ne. Apolosi'ma Korintima mani'negeno'a, Poli'a vuno Efesasi uhanatino mago'a Jisasi amage nehaza naga ome zamageno anage hu'ne, tamentintima hu'nazana Ruotge Avamura eri'nafi? A'o, Ruotge Avamura mani'ne huta ontahi'none. Hazageno Poli'a, na agafare mono tina fre'naze? Hige'za Joni'ma tima frezmante'ne zantere. Hazageno Poli'a huno, Joni'ma tima frezmante'neana zmasunku hanaza ti frezmante'ne, Jisasimpi tamentinti hiho hu'ne. Ana kema nentahi'za Jisasi Ramofo agifi mono ti fre'naze. Poli'ma zamagrite azama antegeno'a, Ruotge Avamu'mo ege'za, ru zmageru, ru zmageru neru'za, henkama esnia zamofo huama hu'naze. Ana mika vene'nea 12fu'e. Poli'a 3'a ikamofo agu'afina osi mono nompi ufreno, antahintahizmia eriama huno Anumzamofo avu'ava zankura zamasmi'ne. Hu'neanagi mago'amo'za antahiza zamimo'a hampo'natige'za zamagena hunte'naze. Ramofo avariri zankura huhaviza huntageno, zamagrira nezmatreno, Jisasi amage nehaza naga nezmareno, Tairanusi nontega vahe'ene keagea ome hu'ne. Amanahu'zana tare kafufi fore huno vu'ne. Jiu vahe'ene Griki vahe'mo'za Ramofo nanekea antahisazegu anahura hu'ne. Anumzamo'a Poli azampi huvazino, rama'a ruzahu ruzahu avame'za erifore hu'ne. Ana hinogu Poli avufare eme avako hute'za, eri'za kri vahe zamufare ome antageno, kri zamimo'a vgare'ne. Mago'a Jiu vahe'mo'za mago mago kumate vano nehu'za, Jisasi agifi huvame hu'za havi avamura huntenaku nehu'za, anage hu'naze, Poli'ma huama nehia ne' Jisasi agifi atiramio huta hunegantone. Jiu vahe kva nera, Skevana 7ni'a ne'mofavre'amo'za ana hu'naze. Hianagi havi avamu'mo'a kenona zamire huno, Jisasina nagra ke'na antahi'na Polina ke'noe. Hagi tamagra izagate? Higeno havige avamu'ma fre'nea ne'mo'a zamaheno rehapatige'za, atirami'za zamufa zmapake fre'naze. Efesasi nemaniza Jiu vahe'ene Griki vahe'mo'zane ananke nentahizageno, zamagogo nefege'za Jisasi agia erisaga hu'naze. Rama'a zamentinti vahe'mo'za havi zmuzmazana eriama hu'naze. Zamene vahe'mo'zane, avuatga vahe'mo'zane kre'naza avontafe eri'za amate tevefi krehana hu'naze. Ana avontafe miza se'nazana zgoa 50,000ni'a atre'naze. Ramofo hihamure fore nehigeno, Ramofo nanekemo vuno eno huno hankavetino me'ne. Anazana fore hutegeno, Poli'a Masedoniane Griki kaziga nevu'na, Jerusale vute'na henka Romu kuma ome kegahue huno agesa antahi'ne. Azahu netre Timotine Erastusine huzanantegeke Masedonia vakeno'a, osi'a kna Poli'a Esia mani'ne. Ana knafina Jisasi kamofonkura hazenke Efesasia fore hu'ne. Na'ankure silvare tuzampaza tro nehia nera Demetriasikino silvare Atemasi mono hunentea knaza tro hu'ne. Demetriasi'a eri'za vahera kehutru huno anage hu'ne, Ama vahe'motagi, amanahu eri'zantetira zgo agerfa erifore nehune. Hanki tamagra keta antahitma nehaze. Efesasige ana nosanki, Esia kokampinene. Poli'ma vahetima kehiazamo, vahe'mo'ma azantetima tro hu'nea anumzana e'i tamage huno Anumzana omanitfa hu'ne. Hago menina hazenke fore hu'ne, zgo erizankera eri havizana osugahie. Hianagi so'ea anumza Atemisi mono nomo'a amnezankna hanigeno, Esia kokampi vahe'mo'zane, ama mopa kagi'afi vahe'mo'zane, mono hunentaza vahe'mo'za atresageno, ana a'mofo hanave'amo'a havizana osugahie. Mono hunentaza vahe'mo'za atresageno, ana a'mofo hanave'amo'a haviza hugahie. Ana kema nentahi'za, zamarimpamo'a haviza hige'za, oti'za kezati'naze. Efesasia so'e rantia Artemisi agrake mani'ne. Higeno rankumapina rama'a kereso nehu'za, Masedoniati Poli'enema e'na'a netre Gaiusine Aristakusi kiznia znavazu hu'za vu'naze. Poli'ma atru hu'nefi ufreku'ma nehige'za disaipol nagamo'za otre'naze. Higeno Esia kumateti kva vahera Polina knampa agi'za keke huntonanki uofreno hu'za kea atrente'naze. Anama atru hu'za negaza vahe'mo'za tusi savri nehazageno, rama'amo'za nahige'za atru hu'nazo ama osu'naze. Aleksandana Jiu vahe'mo'za atufe'za zamuga emente'naze. Kege eriama hunka zmasamio hu'naze. Jiu ne' mani'nege'za nege'za mika vahe'mo'za magoke kere Efesasitira rantia Atemasi mani'ne hu'za kezati'naze. Efesasitira knare huno agatererfa rantia Artemisi agrake mani'ne. Avoma negre ne'mo zmazeri rava huteno anage hu'ne. Efesasi ve'motma antahiho, ina vahe'mo antahino keno osu'ne. Efesasi rankumamo'a Atemasi agatererfa ra anumzamofo mono nona kegva nehie. Ana a'mofo amema'amo monafinti asga hurami'ne. Ana hu'negu ama anazankura ke hakare osugahaze. Taganetma mani'netma, ama ame'mara osutma tamagesa antahitetma anazana hugahaze. Tamagrama ama ana vene'nema zamaretma e'nazana, ra mono nompintira kumzafa ose'na'e. Tamagrama ante'neta mono hunentona a' anumza huhavizana huonte'na'e. E'inama Demetrisi'o, agrane eri'za e'neriza nagamo'zama rumokizmima huzmante'nesagetma, ke refko hu nonte zamaretma vinke'za, kva havemofo zamure keaga hugantugma hugahaze. Ke hakarema nehuna zanku'ma, Romu rankva vahe'mo'za tantahigesageta hazenkefi manigahune. Na'ankure eriama huta zmasamisunana knare agafa'a omne'ne. E'inahu kema nezmasamino'a, ana atrua eritrege'za vu'za e'za hu'naze. Ana kema vgaregeno'a, Jisasi amage'nentaza naga Poli'a ke hige'za emeri atru huzageno, zamumro kea anteteno, hufru hunezmanteno atreno Masedonia vu'ne. Ana mopa kazigama vano huno zamentinti naga zmazeri hanavema atiteno'a, Grisi ehanati'ne. Tagufa ika emaniteno, Siria kaziga ventefi vunaku'ma nehigeno, mago'a Jiu vahe'mo'za ahenaku ke retro haza nanekema nentahino'a, eteno Masedonia mopafi vunaku Poli'a agesa antahi'ne. Mago'a vahe'mo'za Poli'ene vu'nazana, Beria kumateti ne' Sopati'e. Tesalonikati Aristakusike, Sekatusikegi, Deve kumateti Gaiusiki, Esia kumateti Timotiki, Tikikusiki, Trofimasi'za vu'naze. Zamagra vugote'za Troasi ome tavega ante'naze. Pasovamofo amefiga'a Filipai atreta ventefi marerita, 5fu'a zageferupi nevuta Troasi kumate tavega ante'nare uhanati'none. Uhanatita mago sonta umani'none. Ana sontamofo pusa knare atru huta breti korinaku nehunkeno, Poli'a oki vugahue huno nentahino, keage nezmasamino mono kea huvava nehigeno kerage amu'no se'ne. Anagamu agino mareri'nea nomofo hunrakintepinka rama'a ramperapira me'negeta atru hu'none. Amitageno, zaza kna kege nehigeno ko atigeno zamatreno vu'ne. Ana nehazana ofrino mani'nege'za muse hu'za avare'za vu'naze. Ananteti ventefi Asosi vunaku nehuta, Polina avareta vunaku antahi'none. Na'ankure agra ko mopafi Asosia vigeta, anantega rutagiha hu'nontere, ventefi avarenteta Mitileni timu nompi kumate vunaku vuvava hu'none. Maseta mago knarera ventefi nevunkeno, ko atigeta Kiosi uhanatiteta, ana knarera Amosi uhanatiteta, hagi ana knamofo amefiga'a Mailitusi vu'none. Poli'a Efesasi agateregahue huno antahi'ne, na'ankure Jerusalemi mani'nesugeno hompa kna fore hugahie hu'ne. Mailitusi uma nehanatita, Poli'a ke atreno Efesasi mono kva vahe'zga eme nageho hu'ne. Pusante'ma Esia mopare nagama rentoa zupa, ko tamagrane nemanugetma nage'naze. Jiu vahe'mo'za nazeri haviza hu kema retro'ma hazazamo tusi'a knazamo nagri navufarera ege'na anterami'na zavira nete'na, Ramofo eri'zana eri'noe. Tamagri'ma tamaza hiankea korera osu'na tamasamugetma antahi'naze. Vahepina neramasmi'na nonte nontera tamasamugetma ko antahi'naze. Jiu vahe'ene Griki vahera huama hu'na tamagu'a rukrahe hutma Anumzante etma Ranti Jisasinte tamentinti hiho hu'na zamasmi'noe. Hagi menina Ruotge Avamumofo ke amage ante'na Jerusalemi nevue. Navufarera na'a fore hugahio ontahi'noe. Hankino Ruotge Avamumo nasamino mika ranra kumapi kina huzamo'ene knazamo'enena kavega ante'ne hu'ne. Hu'neanagi navufgagura nagesa nontahue. Tusi'a zana eri'zani'a erivga nere'na, Ra Jisasi'ma eri'zama namino vahe'ma zamasmio hu'nea eri'za eri'na Anumzamofo knare naneke vahera zamasmigahue. Menina antahi'noankitma, azago menima Anumzamo kva higeno Agri avesizante mani'neazanku'ma neramasamumotma, mago'enena navugosafina onketfa hugahaze. E'ina hu'negu huama hu'na neramasmue. Miko vahe'mofo koran kumi'mo'a nagritera ometfa hugahie. Na'ankure Anumzamofo avesizama'a korera osu'na huama hu'na neramasmue. Tamagratamia kegva nehutma ramafu kevua kegva hiho. Ruotge Avamumo tamazerintegetma kegva hu'naze. Magoke mofavre'ama huntegeno koranteti miza se'nea Anumzamofo mono no azeri fatgo hutma kva krizmantegahaze. Nagrama tamatre'na vunugeno'a, amefiga'a nagra antahi'noankino mago'a afi kra esniazamo ramafu kevua zamazeri savari hugahie. Kagrika nagapinti vahe'mo'za oti'za tamage kea eri ruvahe hu'za rempi hunezmi'za, Jisasima amage nentaza disaipol naga zamararega zmarenteku hugahaze. Hu'negu tamura omase kva huteta maniho. Antahi'naze. Tagufa azgegmofo agu'afina kerage'ene feru'enena kazigazi hu'na zavira nete'na, mago mago'moka kavunora ante'noe. Menina Anumzante maniho huneramantoe. Ama kemo'a tamazeri hanavetina, ruotge'ma hu'za mani'naza nagapi tamagra eri santi haregahaze. Mago'mofo silvaguro, koliguro, kukenagu kenasane nehu'na keaga nosue. Tamagratami ko antahitma keta hu'naze. Inazanku'ma magoka vano nehuna naga'enema upama nehunazana, ama ana zamo erifore huno neramie. Ana mika zampina nagra ko hugaveri'noe. Anama hunka hanavetinka eri'zama erisanana, hanave'a omane vahera aza nehunka Jisasi kere kagesa antahio. Agra anage hu'ne, ami'zamofo asimumo'a eri'zamofona agatere'ne. Ana nanekema huvama nereno'a, agra renareno zamagrane nunamu hu'ne. Anampina tusi zavi ate'za Polina anankempi azeri anuki'za antako hu'naze. Kema huno mago'ene onagegahaze hu'nea kegura, tusi zamasunku nehu'za, ventema me'nerega avare'za vu'naze. Aposol. Aposol.